Halai chin Phom adui nanglak shongpaba ga chin ham ka-ung ga mani shu nyipa haba kaibe hipak mai tangba shingai shi. Hama chami chin Phom adui nanglak pa ga ka-ung pa chi pam ba salam ha nying hu nyipa. Halai ngai chin do wai shoklok pai huk hik ga phupi shak te hu ba nang ga. Sai ngai chin mung do wai han de nyipa. Halai ngai lai yang nyu tan ba shu nung e jima long e lu shi nyipa. Halai mo ngai ne ba next video ga ngai lung gan ngai lai yang nyu tan ba ha jo shi nyi ang bung i phupi shak a u ba phup ba ga na ba ang bung i phup ba ba ga ni chang ai. So phupi shak te u ba nyu jima. Sai ha shingai shi ngai haba video lung ba nyipa. Hanang ga ok jima chin Phom adui nanglak te. Ko ngai nyu ba student te ai du, so ching shu le nyu ba chin nyu hi ba ai du, nya chai te, ka ba ana te, na ba te, ang bung i lam lo lo ga phupi shak a u ba shak ma khan ai. Ka dok nyu ki kon ga pi ka dok lang ha ki kon na je teng ba mong sang lam lo lo. Na je lang ha mong sang ka dok nyu mong sang, na je lam lo lo ga mong sang ai. Phupi lo bui phup ba ba ga ni chang ai, so phupi shak a u ba nyu jima ang bung i chin ai shak ma, nung ai man le kai nyang ai ya shi ma, comment shai shi ma, so nung i phupi shak a u shak mak mi ang, ma nung ka teng ba, nung ai je ma nung mong sang ang, haba chin ai shak man le kai ang bung i nyang ai comment shai shi ma, ngai yo haiwa se ching shu le nyu jo ngai, haiwa adui ka han nya ai, ngai ji student ka han nya ai, society ka han nya ai. Ma nang o na nyu nyipa, u nyu u ba ma shak te ai nyu nyipa. Hanang ga huki ka tang kong phupi tang kong shak te hu. Ang bung i huki ka chin pa phupi shak te nyipa. Ha jo nung ai man no si, ngai lai man no si, ka phu lai man no si, phupi ni shak je. Mong hu ni sham ba kuk lai ba nang ga. Man ho mai e si no han, nung ai man no si e han, man no si. Panyu ha mong sang ke, paba ha mong sang ke. Na ji panyu ha na nyu ke, paba ha na nyu ke. Se, ka ang ka la nai shu ai phupi shak te hu ba nang ga, ngai haba video lung ba nyipa hanang ga. Ngai ka ayu ngai sa jo, ngai yan lam u lam ai nyu jo, ngai ma nung tuk nung tuk jo, ang bung ai comment shai ba, ang bung ai nyang ai sum ba ngai gai han, hipak pa ga gai han, gai te ba, ang bung ai nyang ba, ang bung ai phupi shak ba shak mak nyu ba jima ngai haba pen i lai ga ngai copy gai han, copy gai te ba, nung shingai shi ngai la nai shu ai nung ai man e si, nung ai mong sang ga ngai phupi shak phan. Shingai shi, phupi tang kong ni shak ok han chi, shi ngai ka ang ka phup te ba, pang ba nyipa hanang ga. Ngai a tai, chong wan lam nung ai mi kai nyi ngai ma nai, chong wan lam nung ai na ok. Mi kai tai ai, sumong sa te lai, shu ai phupi na ok ba nyipa. Nai je ngai so mi kai tai ai, ka dok nyu mu ma ni shak ok, nyi nang ma tau ma te kai ni shak ok. Pai tang kong the do, the kong tang kong pai ai. Teng ba ai ba du ni shak ok ba nang ga. Phupi tang kong nung ai man no si tang kong phupi shak ba nung sai, e ba nyipa hanang ching mai lam nung ai phupi shak a u ba ha nai nyu jima. Nung ai man nyang ai ya shi ma, haba comment shai shi ma. Nyu du ba du ang bung yo na man ba, na man nyu jima, chin ai ha ba du ga, na je na ba du ga e ai. La bui phupi shak a u ba shak mak du nyu jima, chin ai phum shak ma le kai nyang ai. E shi ma, e ba jima ngai haba shak mak ya ai. Ngai ma tau shingai nyu no nyu jo ang bung shingai, amai sai. La nai shu ai, chin ai, yang nyu chin ai, ot shamong sha shingai shi, phupi shak phan. Ata ba phai na thu yo, ang bung i, ngui kan hipak ni thu. Ka ma nung kai ba la phan, nung i ma nung mak khong ang. Nung i e ba ma nung mak khong ang. Na jo nung i ni e jo, nung ma nung te nya ma nung mong sang ang. Haba shingai shi, ang bung the la thu ka, na ba thu ang bung shingai shi, ka ba ana thu ang bung shingai shi, phupi shak phan. Tun nyu thu ba thu ang bung yo, thu pi pi bu ra thu ang bung shingai shi ngai phupi shak an. Hi mi yang e ba ka chin bung huki ka phupi shak de nyipa. Ka ba ana thu yo, tung ba ai ba, na je mong sang mong mang thu ka nang i, mui man chu nyan lam ba lam ma chin bung i phupi shak nyipa. Ha jong haba ko hu ni sham yo. Man no si e, sing pa nyi ka ha kai ki, paba ha kai ki shak tuk te u ba nang i shak ju de yo. Huki kai man le kai e, man no si phupi shak de, pa ma, mong hu sham ma nang ka. Ngai haba kai phup ang bung shingai shi, phupi shak phan shingai shi. Te haba video lung ba nyipa hanang ka. Mi yang i ba kai ching mai lam nung ai ang bung i phup ba ka na ba ha nai nyu jima. Ang bung i mong sang ma ba ang haba nyu jima. To, ang bung i man le kai chin ai shak ma man le kai nyang ya shi, ar ba ang bung phupi shak an shak mak tu. Ang bung le kai ya ba jima. Ngai pen paper ya ai, ngai copy gan, copy gai de ba ngai amai sai ang bung shingai shi la nai shu ai. Ma nung ngau ni shak ba ok pai, ka dok nyu mobile ni shu ki ko no tai, tai ang bung pong nung i jo ang bung ka dok nyu ki ko no ni shu mobile mo ni shu ba nang ka. U nyu u ba lai thum phang ko u de gai jo. U nyu u ba ka tau ko shak yak gai jo ngai ang bung shingai shi la nai shu ai phupi shak phan shingai shi. Ngai ang bung do ai ngai ha khum ba ha ta ni nyipa. Hanang ka ok jima. Ka ba ana thu so, ui ka ngai ni, okay, phupi shak a u ba te long e, chin ai ching yo ching sham, chin ai Phom cha nanglak te long e, si ni ok ha de ko, ang bung ok jima sirai de ba ang bung phupi shak a u ba nyu jima ang bung comment shai shi ma nyu sai, ang bung ko na to e ha khum ba ha ta nu nyipa. So, hipak hipak ke, so chi mong i ka dok ni sa rai jo, la ang ha sa rai jo, haba channel ho me chi mong i mong nang tong de, bi nyu sa ma. So, hipak hipak ke, so sa mo e kan ok pa me nang ka, channel ni a pe nyipa, channel ni a pe so, ui nyung so channel huk mi ngai dan e nok yo, hanang ka ing ni pai chen shingai shi ni a pe nyipa, so hipak hipak ke so sa mo hai ka nok. Hanang ka, ok pi sik ta si ngai chin ai sa ma. Hipak pa ka ngai la ang ha sa rai du wa da, chi mong ka dok ni sa rai du mong nang tong de ba nyu sa ma si, haba channel ho mai chi mong ka mong nang tong ba su nyipa, mong mai nyipa.